Wak, beraba wak mumei wak. Yo kabea ne. Yo lapen. Kamu batuk mumei ba. Kau tu gero, kau tu bukan mumei suang tu. Hah? Lamu ba mumei kilak be udah kumu pertanyaan-pertanyaan. Gek lok muanyi. Tu atngen ko nikeak, nikeak ba ko. Wak, masalah nikeak ba gampang. Nikeak ba ko. Nah, gero aku mau mlon uku nikeak. Keme ba bingung meker ko yo masa depan sedayo. Nah, cesi bae nalo nikeak coa. Nikeak lok neker, lok neker. Nikeak ba ko gacang. Wak, masalah nikeak ba gampang. Amen ko coa kemliak hlawei. Au ku as bae, ku nges hlawei as. Hlawei ba uku kemliak badan nio ya. Liak kuat ku hlawei kute cegah mano kuat badan nio. Amen ko coa kemliak hlawei, ko madeak keme. Coa ku coa kemliak hlawei ya. Keme ba bingung meker ko yo masa depan sudo yo, amen ko bolon api semido ko. Ha, coa ge nginyo nu, coa ge anok nu. Au? Amen masalah nikeak, cesi masalah lok tukang sudo yo api semido ite, sudo yo lok nginyo atau janom. Amen masalah tobo sudo tuai sudo lok semido, tergantung bangen ite nasib. Nasib. Di e ade balui. Ha? Kumu madeak bakas semido te tuai, bakas semido te bolon di e ya. Ah, balui da. Indok ne bolon cesi magea. Tiak ne bolon cesi magea. Coa ge guno tai ne anok da. Cetau guno te nginyoan, cetau guno te amen do o amen tuan ne jahat da. Ha, keme mesoa hlawei untuk nu, amen ko lok ade hlawei baes ade di o, hlawei kidek ade di o, hlawei sedang-sedang ade di o, kesi do kelok nu ne keme melui. Ha, asal ko nikeak tu. Ha, dio ba bingung de. Ade pelui ku mukul hlawei baes be. Ha gemende hlawei malem pertamo, o selean ku. Ha, rugai ku kemliak ne si baes hige ba, sudo ku merio aso, o rugai ku. Ha, lui ku mu hlawei kidek be. Madeak ne malem pertamo ya, coa ku binoi. Ha, dio ba masalah ne, jok padeak resio ne kumu palang. Madeak hlawei baes ho ku yo. Ha, rugai ku mendek ne. Madeak hlawei kidek yo ku coa ku binoi. Tambah hlawei baes coa ku mendek ke hlawei kidek lo iku muat ki ba da, sudo ba kumu buka masker uku. Nikeak ba ko. Amen te papasok calon semido te bi baik ngepasok bi nasib te. Cak mano pada. Deh. Tun kayo deh ya. Bolon masuk rumah sakit, coa anok ne maham. Nah, coa age bukti tai ne menjamin anok da semido da weh. Coa kan? Ha deh. Nginyo ne bolon. Coa aduk ne maham, ninga aduk ne alau ade alau ngikak luyen. Tai coa tai menjamin da weh. Coa. Sudo ba kumu ngecek ne bagai mlon ku nikeak. Nikeak ne, nikeak ne, nikeak. Cesi bae ne nikeak. Kute lok neker. Cesi riang bae nikeak. Riang pas do o nikeak riang. Pa makei bungai le dau-dau pelaminan o riang. Ha, malem pertamo ne riang. Sudo nguat o ba. Selanjutne ne topning, topning, topning. Bak meker dah. Sudo ba kumu. Sudo kumu. Lok ngedio.